राम राम दर्शकों, आईपीएल शुरू हुई गयो है। मने तो मां घरे सेट टॉप बॉक्स लगी दियो है ने टीवी ने फांदा फूंदी कर दिया ने यो लगी दियो है। ने थोड़ी वार में शुरू हुआ वारो मैच गुजरात टाइटंस वर्सेस चेन्नई सुपर किंग को। हाँ, शुरू हुआ वारो है गुजरात टाइटंस वर्सेस चेन्नई सुपर किंग को खतरनाक मैच। कई, न्यू मतलब खतरनाक झनकारा उड़ी जागा है। कई मू की रियो था है मैच में। मां घर तो है कोनी टीवी यार, पर टीवी तो है पर उनमें चाले कोनी। मोबाइल में नेट बैलेंस उपड़े जो मु तो इनके घरे देखवा आई गयो। ने शुरू होएगा आज खतरनाक। गुजरात हार्दिक पांड्या ने चेन्नई सुपर किंग्स महेंद्र सिंह धोनी, दो टक्कर का खिलाड़ी खतरनाक। मारी तो सबती फेवरेट टीम है चेन्नई सुपर किंग्स। नराई साल वी गया, मु सपोर्ट करूँ वणे, ने मारी फेवरेट टीम है। काला का दान, तीन चार दान तो जीती गई वा। हाँ। हाँ, ना बड़े तो है अंबानी साहब की मुंबई इंडियंस। खतरनाक है नी, कम नहीं बना दिया थी। ना, आज तो पहलो ही मैच वाकी टीम को ही है, चेन्नई सुपर किंग्स को। हाँ। देखां, देखां कौन जीते, देखां कई वे, देखां मैच में, है नी? ने थी देखो कि नी देखो आईपीएल, हैं? माए कमेंट करने वताड़ो। ने थाकी कसी फेवरेट टीम है, माए वो भी कमेंट करने वताड़ो। भाई, माए भी तो मालूम पड़े कि थाकी कसी फेवरेट टीम है, कसा गाम में थी वीडियो देखी रही थी। हाँ, ने वीडियो ने लाइक नहीं करना, सब्सक्राइब कर दो थी भाई, मोबाइल ना हो। हाँ, ये सब जोड़ा जोड़ी कर दे मने। टीवी ने पीना ने पीने ने डिश ने सेटअप बॉक्स ने बैलेंस डाले लियो। ने मैच देखांगा अबे। कई जो मैच शुरू हुआ वारो थोड़ी वार में, मैच देखांगा।